بال کٹوائی تے میں گھر آیا ہاں تے گھروں می ملیاں ہیاں دو خوشخبریاں۔ او دو خوشخبریاں کیڑیاں ہیاں؟ اے ظاہر ہے ہن تساں کی اساں گھر گھماساں تے فر تساں کی پتہ لگسی ہے کہ خوشخبریاں کیا ہیاں۔ باقی او خوشخبری، او اچھی نیوز میں تساں پر چھوڑنا ہے۔ تساں گیس کری تے باؤ ہے کہ او گڈ نیوز، او اچھی خبر کیا ہوسی ہے جیڑی میں تساں نال شیئر کرنا چاہنا ہاں۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت فیر حاضر ہاں جی کوئی نویں ویڈیو کنی تے۔ اج موسم بنی رہیا بارشاں والا، تے جھڑ جیڑے چڑھنے پے نا، او اس سائیڈ سوں چڑھنے پے۔ تقریباً ترے سو چار دیہاڑے اس بارشاں اساں کی گیپ دتا ہے کہ اس دھپے کی اساں کراں انجوائے۔ ہن دوبارہ موسم بننا پیا بارش والا، پتہ نہیں ہونی ہے بارش یا نہیں ہونی ہے۔ ہوا تاں بڑی سوہنی چلی رہی ہے، یہ جی ہوا چلنی ہووے نا تاں بارش اکثر اچھنی ہے۔ تاں اس ویلے میں اپنے گھر چ ہی موجود ہاں۔ سیٹنگ ہن تھوڑی بہتی بہتر ہوئی ہے، پھانٹاں شانٹاں سٹیاں ہویاں اٹاں پر، بوٹے بھی ہن مولنا شروع ہوئی گئے۔ بہار نا موسم لگا ہونا، بہار نے موسم وچ اے بوٹے پھٹی اچھنے۔ ماشاءاللہ پار سارا گراں آ، اس طرح تے گراں اساں کی نہیں نظر اچھن گیا، کیاں کہ اساں کھلتے ہوئے بوٹیاں نے پچھے۔ باقی کنک بھی آلموسٹ ہی تیار ہونی پی ہے، ہن اے رنگ اپنا پھیرنی پی ہے۔ ساوے سوں ہن پیلی ہونی پی ہے۔ تے باقی اپنی وی سیٹنگ آؤٹ ہوئی وی ہے، سیٹنگ شیٹنگ کراساں، تے باقی ہور کوئی جیڑے بازار کم ہے نا، او کرساں۔ گھروں باہر آیا تاں سامنے اساں کی بلی نظر آئی ہے، بہت ہی خوبصورت بلی ہے جی، وائٹ کلر چ ہے۔ اے می تکی نا تاں بہی گئی سی ہے۔ ہن نسی نا تاں او اوپر چلی گئی، کھمبے وچوں تکو ایسی سا۔ اے جانا اس اگے ہی مال لئی، سردی مارے لئی اسی لگی گئی۔ جوں جوں اس نے کول جانا تاں اے نسنا شروع کری گنی ہے۔ او جانی نے اس جانا مارے لئی ادھر ہی ہے۔ پر می تکی نا ہن ٹری پی ہے ادھر۔ بہت ہی پیاری بلی سی جی۔ سیٹنگ کرانے واسطے اپنے شہر خادم آباد آیا ساں، عادل کول گئے ہاں، عادل بزی ہویا وا۔ اتھا تاں بازاراں نی سیٹنگ وی آؤٹ ہوئی ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اتھا نکلی رہی ہے ریت، جس نی وجہ سوں بازار تے روڈ نی صورت حال ہوئی وی ہے خراب۔ ایک تاں پانیاں نی وجہ سوں ہوئی وی ہے، دوسری شور نی وجہ سوں، تیسرا رش نی وجہ سوں، اور چوتھا اس ریت نی وجہ سوں۔ اتھا اساں کھلتے ساں، تاں پار ادھر لگی ہوئی ہے رمضان آفر وی۔ پکوڑے 500 روپیہ کلو، چکن سموسہ 40 روپیہ، جلیبی 500 روپیہ۔ جیڑی 600 نی چیز ملی رہی سی نا، او 500 نی ملی رہی ہے، اور جیڑی چیز 50 نی ملی رہی سی، او 40 نی ملی رہی ہے۔ اے رمضان اتھا آفر لگی ہوئی ہے۔ اچھا ہے، تساں اس تو مستفید ہووے۔ موٹر سائیکل نے وی سیٹنگ آؤٹ ہوئی سی ہے، تاں ماری مرضی ہے، اس موٹر سائیکل نی سیٹنگ وی کرائی کنا، کیونکہ ادھروں ٹائم کافی ہے، تاں او لیٹ ہو جاسی ہے، تاں پھر اتھا بیہنے نا کوئی مقصد کونی ہے۔ موٹر سائیکل نی سیٹنگ کرانے سا میں نکلے بازار آیا سا، تاں اتھا وی صورت حال خراب ہی ہوئی ہے، جگہ جگہ ٹریکٹر کھلتے ہوئے، پنکچر والے کھلتے ہوئے، تاں کوئی ریسٹ والے کھلتے ہوئے۔ تاں میں جائی رہیا سا سروس واسطے، موٹر سائیکل جلیا سی اگے جیدی کول، تاں جیدی کھائی رہیا پکوڑے رمضان وچ وی۔ یہ روزے سر کے۔ روز ڈیلی کھانا۔ روزے کو رکھنے ہوئے؟ پورے روزے مارے۔ تے اتھا پھر کیا لونا، اپنی دکاناں پر جلنا۔ الحمدللہ، مارے پورے روزے۔ تو اتھا کیا لونا، ادھر جلنا۔ میں اتھوں 10 چکر لائی آیا۔ او موٹر سائیکل سروس کیتا سی تکو، او دینے واسطے۔ اچھا، سروس بعد یہ صورت حال سی، تو پہلے سوچو کہ جی ہوئی ہوسی۔ یہ سروس بعد نہیں ہے۔ یہ جی تو سروس کرنا ہے۔ میں کیتی چنگی۔ انہاں کیتی سی یا تو آپو کیتی سی ہے؟ جلدی جل میں آیا۔ افطاری واسطے سسٹم تیار ہوئی رہیا، گھیو شو گرم ہوئی رہیا، صبح نا ٹائم ہے، کلیم میں نا سیٹنگ کری رہیا، اس ویلے بزی ہے فل، مرچاں بائی رہیا ہے پکوڑاں وچ، تاکہ عوام اتھا کھلا ہی نہ۔ نسا ہے تو، ہور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ سوہنی گمانی بایا کرو، مرچاں تھوڑی گھٹ بایا کرو۔ اے ہن اپر گیا سا سیٹنگ کرانے سا، اتھا بزی آ، تاں میں نا ادھے گھنٹے بعد جاں۔ چلو۔ تے اس بعد جنید کول جاؤ تے موٹرسائیکل تو آئی گیا۔ اپنی سروس تے ماڑی بعد ہی ہوسی نا، تے میں نا موٹرسائیکل ہی پہلو کرائی کے نا آیا۔ ٹھیک ہے۔ کری ہوسی؟ فری کرسی، پیسے کنسی؟ پیسے کنسی نا، او چاچے نا پتر ہے۔ دیو نا پھر، اگے میں دئی چھاؤں سی۔ سارا شاگرد دا سچے، تساں کی تے فری کری تے دیسی نا۔ ماحول ڈبل کنسی ہے۔ پرانے بدلے پورے کرسی ہے۔ خیر جی، جلنے آں، موٹرسائیکل کھڑنے آں جیدی کول، تاں موٹرسائیکلاں نی سروس کرانے آں۔ اے سا چیک کرو نا۔ ٹرالی، ٹرالی ہوئی ہے۔ بازارے وچ رش ہی رش ہے جی۔ فائنلی جیدی روزہ کھولی تے آئی گیا جی سروس اسٹیشن پر۔ تاں او بیک سائیڈ پر گڈی ہوئی ہے سروس۔ تاں جیدی ہن پانی آن کیتا۔ کیا بایا سی، می سمجھ تے کونی اچھنی؟ پیسے پھر میں ساتھ دیساں۔ میں آخیا سی منہ آ پانی نہیں مارنا، پھر سب منہ آ پانی ماریا۔ منہ آ پانی تو ماریا جے صاف کریو نا۔ تو صاف تو کرنا ہی نہیں سی نا، منع کیتا سی نا میں۔ صحیح کری پانی مار سو ہے، مہینے نی کھکل اس پر جمی ہوئی ہے۔ 700 مہینے بعد نہانے ہونا، اس طرح ایسی کی صحیح نہانا ہے۔ کہڑے لے؟ سویرے صبح؟ روزہ کیسا گزری گیا؟ زہرا سارا بہترین گزری گیا، مسے کھولی تے آئے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے؟ غفار خان۔ کیا جگہ سوں؟ اے خادم آباد۔ تکیا نہیں کدے تساں کی؟ اے ساڑا دکان ہے۔ اچھا، یہ دکان اپنی ہے؟ سروس کرانے سے آئے ہو؟ جی ہاں۔ اے وی انکل ساڑے آئے جی سروس کرانے سے جدی کول۔ ویسے اس کول بندہ اچھے اور سروس آپوں ہی کرنا ہے۔ اور صحیح آپوں پتہ نہیں کرنی پیسی یا کری دیسی ہے، اس گل نا کوئی پتہ نہیں۔ اس وجہ سے میں ویڈیو آن رکھی ہے تاکہ سروس پوری ہوئی جا تے میں کیمرہ بند کری رہا ہوں۔ کیونکہ اس کول جیڑا اچھنا، سروس آپوں کری تے جانا ہے۔ پتہ لگا جی واقعی جدی سروس کرنا ہے۔ پانی زیادہ اس پر نہیں مارنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ سروس سوہنی جئی کرو تاکہ موٹرسائیکل بھی ٹھنڈا ہوئے۔ اچھا، روزہ نہیں ٹھنڈا گزری رہیا، اس طرح موٹرسائیکل بھی ٹھنڈا ٹھار ہوئے۔ انہاں نی سروس کرو ہے، انہاں کی نہوالو، کیونکہ گھر میں پارٹی کول جانا۔ بندے نی سروس ہونی نہیں پتہ۔ ایتھے نہ صرف گڈیاں موٹرسائیکلاں نی سروس ہونی ہے، بلکہ بندیاں نی بھی سروس ہونی ہے جی۔ دیو نا ہن پیسے بھی سروس ہونے نے۔ بندیاں نی سروس نے کتنے پیسے؟ فری ہے، فری۔ جے کوئی دیئی جائے ٹھیک ہے، نہیں تے اللہ حافظ۔ سو کرو بائے بائے۔ مڑی تاں اپنے بازار واپسی ہوئی چکی ہے۔ ہن بازار وچ سکون ماحول ہے، کوئی ٹریکٹر نہیں ہے، کوئی ٹرالی نہیں ہے۔ مالے سارے ہن آرام کری رہے، ریسٹ کری رہے۔ باقی جلسے آں عادل کول۔ فائنلی اساں سیٹاں تے بہی گئے آں جی، آئے آں اساں عادل کول بڑے عرصے بعد۔ استاد جی کیا حال ہے؟ شکر اللہ پاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک سب۔ کم کاج کیسا جلی رہیا؟ شکر مالک نا، ٹھیک ٹھاک۔ اج اساں آئے آں کٹنگ کرانے واسطے۔ ایزی ہو، بزی ہو؟ ویسے تے تساں بڑے بزی ہونے ہو، فوناں گیماں شیماں کھیلنے رہنے ہو۔ کٹنگ والی سائیڈ تساں دھیان گھٹ ہی ہونا ہے۔ اج کیڑی کٹنگ کرسو ہے؟ جیڑی کرواؤ تساں۔ میں نا لو رکھو ہے تے چکی رو بالاں کی۔ اچھا۔ اس ویلے میں آئی گیا جی موڑا کنیال خادم آباد۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، موڑا کنیال والیاں نے بنگلے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے جی۔ بیک سائیڈ پر موڑا کنیال ہے، فرنٹ پر گوجرا تھلا، اس سائیڈ خادم آباد اور اس سائیڈ ڈھوک شہباز۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، موڑا کنیال والیاں نے خوبصورت خوبصورت گھر۔ ادھر بھی تساں ہر طرف کوٹھیاں ہی کوٹھیاں نظر آسن، مطلب کہ یو کے والیاں نے گھر۔ اپر ہی موڑا کنیال والیاں نی مسجد ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد ہے۔ بال کٹوائی تے میں گھر آیا تے گھروں مکی ملیاں یا دو خوشخبریاں۔ او دو خوشخبریاں کیڑیاں یا؟ اے ظاہر ہے ہن تساں کی اساں گھر گھماساں تے فیر تساں کی پتہ لگسی ہے کہ خوشخبریاں کیا ہیاں۔ باقی او خوشخبری، او اچھی نیوز میں تساں پر چھوڑنا ہے۔ تساں گیس کری تے باؤ ہے کہ او گڈ نیوز، او اچھی خبر کیا ہوسی ہے جیڑی میں تساں نال شیئر کرنا چاہنا ہاں۔ صحیح میں ویڈیو چ بانا وی رہیا ساں کہ ساڑی بکری سونے والی ہے۔ فائنلی ساڑی بکری سوئی ہے۔ تے اس دتے جی ترے بگروٹ۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اے بہت ہی خوبصورت اور پیارے بگروٹ اس دتے جی، جنہاں نے رنگ ڈفرنٹ ہے۔ دو تے اے دیکھے، تریا گیا اٹھی ہے بکری کول، اس نا رنگ ڈفرنٹ ہے۔ تے باقیاں جا رنگ کلر ہے نا، او اس بکری جیسا ہے۔ اک نا براؤن ہے تے اک نا کالا ہے تے اک فل براؤن ہے۔ تے اے ترے بگروٹیاں ہی جی، جیڑیاں بڑیاں ہوئی تے بنسن ہے بکریاں۔ تے کچھ ٹائم پہلوں ساڑے کول بکریاں سن ہے چار، اک بگروٹا سی تے باقی ترے بکریاں سن۔ تے کچھ ٹائم ہی پہلوں حادثہ ہویا سی، اس ویلے کھلاں سن، بکریاں گیاں سن باہر، چھاویں بوٹے نے سائیڈ پر بیٹھیاں ہوئیاں سن۔ تے ادھروں ساڑے پاپا کوئی آئے سن سپیڈ وچ، اوور سپیڈ سی انہاں نی، تے انہاں گڈی کنٹرول کونی ہوئی، او کنی آئے سن بکریاں والی سائیڈ، جس نی وجہ سوں ترے بکریاں ساڑیاں ضائع ہوئی گیاں سن۔ تے ہن اللہ نی کرنی ایسی ہوئی ہے کہ ساڑی بکری سوئی ہے، تے اس جیڑے بگروٹ دتے نا، او وی ترے دتے، او وی ترے بکریاں بنسن انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ تے دوسری بڑی خبر جیڑی اساں کی ملی نا، او ایدھروں ملی ہے ساڑی گائیں سوں، اے وی سنار سی ہے، اے وی سوئی ہے۔ تے اس دتی ہے بچھی، اے ہن بن گئی ہے گاں، جیڑی پچھلے دناں وچ آپو بہڑی سی ہے، بچھی سی ہے۔ اس نی بچھی تساں چیک کرو ہے، اس نا کلر براؤن ہی ہے ماشاءاللہ۔ اے ہن اساں کی تکی نا تے کھلی گئی ہے۔ اے ہن آنی اساں کی دیو ہے دودھ۔ پر اسی اے نہیں پتہ ہے کہ انہاں نا ٹائم ہونا ہے دودھ پلانے والا۔ انہاں نی دودھ پلائی جیڑی ہونی نا، او بکری آلی نہیں ہونی ہے کہ جس ویلے دودھ چڑھیا ہے تے تساں پی کنو۔ اس نا اک ٹائم ہونا ہے، اس ٹائم پلانا پینا۔ تے ویسے ٹائم اس بغیر انہاں کی دودھ نہیں لبنا۔ بچھی کی تکی نا، اس کول میں گیا نا، تے اے وی ہن اگے پچھے ٹرنا شروع ہوئی گئی، آوازاں کرنا شروع ہوئی گئی، "تو کدھر گیا سے؟" میں اسی سنبھالنے سے گیا سا، میں کدھر جانا ہے۔ باقی اس نے اگے پٹھے شٹھے پے ہوئے، اے کھائی تے رجی وی ہے۔ اے ہن اے تاڑی رہی ہے کہ مکی گتاوا شتاوا باؤ ہے تے میں او کھاواں۔ سویلے جسلے میں باہر گیا سا نا، اس ویلے تے گھر اس طرح کوئی سسٹم ہے ہی کونی سی۔ میں مڑنے آلی تھوڑا لیٹ آئی گیا، جس نی وجہ سوں پچھے اے دو خوشخبریاں تیار سن، بکری آلی وی اور گائیں آلی وی۔ تے باقی اپروں نا موسم آنکھ مچولی کھیڈی رہیا، کدے بادل چلنے اپر، کدے دھپ نکلنی ہے۔ تے موسم نا کوئی پتہ اساں کی نہیں چلی رہیا۔ اج کل ساون نا جا مہینہ بنتا ہونا نا، او تریے مہینے چ ہی بنتا ہونا ہے۔ کوئی پتہ نہیں چلنا کہڑے ویلے نمبل ہوسی ہے تے کہڑے ویلے بارش ہوسی ہے۔ موسم نا کوئی نہیں پتہ چلنا ہے، کدے ٹھیک ہونا، کدے خراب ہونا۔ ہن تھوڑی دیر پہلو جھکھڑ چلی رہیا سی تے ہن کھلی گیا۔ تے باقی اپروں چاری پے ہوئے تے بارش اجے کونی ہوئی ہے۔ تے اس ویلے مغرب نا ٹائم ہوئی چکیا، روزہ کھلی چکیا۔ تے ہن تیاری ہے ساڑی مسجد نی، جانا سیاکھ روڈ پر اساں جائی رہے آں۔ تے مسجد اپنی ہے غوثیہ مسجد۔ باقی امید کرنا کہ تساں نے روزے خیر خیریت نال گزری ہوسن، کیونکہ بارشاں وغیرہ ہوئی رہیاں، تے موسم سہانا ہونا ہے، ٹھیک ہونا ہے۔ تے روزے نا پتہ کونی چلنا۔ مسجد او پار سامنے ہے، جلنے آں مسجد وچ نماز پڑھنے آں۔ تے باقی اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی گیا تے معاف کریے، تے بہت جلد ساڑی خدمت نوی ویڈیو حاضر ہوسے آں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔